Laipu hüyange subscribers numan khongkümpu te hatüopa channel üne hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyihpu video me tinok apa Totok Chingkho Pumeinok Pastor i 2024 wangpeng me retire ne menglak te jampu ne Totok Chingkho Pumeinok lan-e jajang ja RCC pakka building nok temong jing me wiye tamyangki. Menyih 31st October 2023 nyih hatüo nok jao tampu taitüm ngohyangki. Hatüo taitüm shokono-e hüke hao tamnang. Nok jaowe tamlak, Pajai Tahong, Finance Secretary, KBBB. Program ja, woilak, Pajai Noklei, Construction Committee member. Nyi, Mongmei Ngao Jabong, bracket A, Pajai Noksing, Construction Committee member. Bracket B, Village Council, hatüowa Totok Chingkho ne menglak. Bracket C, Pajai Yankha Chingho shipu, i üjingha, tangta yemeipu ye omokpu jingne, teman phei Pajai Phongjai Deacon, i ngaowa. Bracket D me, teman phei, taitüm me jenang yahpu yoi, yongjing nyiyompa to, Mongmei Ngao ütam ilak jingne pha ngohnang. Taitüm number lüm, apupa mepu Mongmei Ngao ja, hatüowa, tening retirement ne tailakpa, teman phei nyiyompa ngohnang. Taitüm number peli, nokwepu report phalak, convener she ngohnang, convener-a teman phei Pajai Wangtem ne melak. Taitüm nga me, toitüm me yoplak, Deacon Board, TCPC, hatüowa Tomjing Pumeinok Deacon Board ne melak, hüke nap sha teman-e junlak taitüm me hüke ngohnang she, üwangne jaine tamnang. 31st October 2023 nyih, teman phei Pajai wakai pa she, order, Kahwang me PC wa tamme, üpa üha, yaha üjao min me, Pajai Tahong Finance Secretary yape tamme. Totok Chingkho tepu moiman-e tam ngohpu, hatüo lili jang te yange, üjang hapu hatüo jajang ngaopu nok wena, toman ngeyangne üjang hapu jajang ngaopu hatüo nok, tüo ngohnang. Hüpoi, ngao me toi me yong lupu tüo nok ja. Kahwang te ütinglakpu, Totok Chingkho nyupu kahtalan-e, Pumeinok kahtalan-e, tüo shingne pu kishin hao ja. Tenyih jinpulan-e, ai, Totok Chingkho-a, hüke order mepu lampa yeje pe, ai, Kahwang te kenpu haoyange, hüke Totok Chingkho nyupu kahtalan-e, hatüo pastor li tai tailak pe, hatüo nokwepu-e sha hatüo ngaoyang taiya sheang. Totok Chingkho te, pa to panpa, tenyih pastor wa kai i, nyi ye lili, nyi ta, lakpi hate jilak, shuti wa lakape she, mongmei-e lakape she, tisan ke jime. Ile yo ma, tenyihpa hapa wa, mosman pheipu, pa to pa ke jim taiya, jeka, 2013 me ta MLA ngaiya te Longphong kemting ma tu, 46 kukyang ke uye, lim, MLA lim yapa, tepa ko mongmei te, hile ka, nyiyompa nyiyom ma, shemeipu ka, ke jim, pastor ipe, hile la kanpa, ai, nyi jang pante, pang jinte, jepao la hapan menga tam jeka loke na ke jim lai nyan ga shi, te ke nyalak lu nyang pe na hepa wa, ham lak pe, pu chui pe, ham ma, lipei me Longphong jiang lim, maoha ang jiang nyei dong, Longphong angpa, Longphong Village Council, Longphong Pumeinok, manmang me hamang phao yo jao hapa ga taing tamnang. Jing jong jong ji Konyak ngelak jingne, pha hei wong pheipu jing ja, tenyihpu nyiyompa mongmei she ya, taine tamlak, ne ikai, she wante jingpa nokpalan-o, üno shaoshan nyupalan-o, tawan me ngohpu, jehe naolan-o, hüke mu she, ai ja she, jampu kaiye, ngao me jampu kaiye, toi me jampu kaiye, hatüo nok wilak jingne hipak iyangki, ngangngang jangjang-a, hüke wi tampu te, imi shekone ta ni-o, üno ino noksa, pu hon-a tapu-o, mongmei taiklak üma she, monghümpu, mongmeipu ngao, hatüo hei ngao tamnang. Teman-e toi linge taiwante, toiwan ja ngohnang. Hüyange, moilan-e lingjangpu, hatüo toi nyai, hatüo hipu kahtok nyoi me ngohnang. Hüyangpoi tenyih, teman Totok Chingkho Pumeinok, hüyange chingshao-e. Tenyih üpa, KBBB phang me, shaoshan ne ngohyange, retire ne mengpu, hatüo taitüm me, mongmei sheye, toiwan ja, hipak wünyange, shingnyu wünyu wünyange, ju taiyange, hüke toishao ütah te ngaiye, toilinge tampu jingne, teman yo ching Pumeinok, o yonge, nyilan-o, yonge mongmeinang, hüyange chingpa nokpalan, ching kahtalan khongkümpu-e, mongmeipu jao she, chingho mepu, üjaiye palan, hüyange chimpu kahtalan te hatüo jaine tamnang. Konyak pangjem, ngaokhüm kem peiwante, üte-a, nyupu wangpeng ngoipu, service wangpeng-a, tening-a telim ngoipu, nyupu wangpengpa hi, tenyih me ja, shuwa te tao taipu, hatüo yaphan tao kem peiyange, nokzang me, wangpeng pen wok, Totok Chingkho wangpeng pen peli, shewante wangpeng telim, nong me Konyak pangjem ngaokhüm me, tening ngai wante, iman hangpa, tao nok kai kem peli, tenyih-a taowe, halnok, wipu pumeinok, üno woipa kamni nung woiyange, committeelan iman pen me yang ngohnang, head mistri, iman ya pen me nyi, numan wipu nok jingne she yonge, mongmeipoi, Kahwang yelakpa moiman, pumeinok, üno yaktongpalan te, Kahwang yelakpa moiman-o. Totok Chingkho te pastor wakai, Totok Chingkho te üwangne peipu-a taowe penpu ne yeje ma, 27 January 2010 me i hüke peipu ngohnang. I hüke onglak üja shewante toman Totok Chingkho, Mon town me mission nok ne apa joi Thongwang MLA, ex MLA pa i nok ngoh. I onglak shewante town me ngohpu Totok Chingkho, nyupu kahtalan khongkümpu, jimyange, i nok taten shong me yongyange, crown ngoi she i antanyange, hüke toman pone yahpu ja üwangne, town me ngohpu chingshao kahtalan-a hüke pone yah, chingshao te peiwante hüke pone yahpu kih-e, tenyih te ngoi she, taowa, ai tun jing pastor pa hüke tangnangki, iman noksa hüke shangyangki shepu tenyih-o she yeje. Toman-e pone yahpu kih-e Kahwang-o toman phei ome, tenyih te pei shape üyin ümei me pastor hüke ngohnang. Hüke, shaoshanpu me, wangpeng 14 shoyange retirement tailak ne ngai. Taowa hangke ilak she, toman hüke taishange, hüke shokwante, hangke ilak she, aowe ye ngin me phalak, aowe ye hangke, hüke ilak üja she toman, papa me ngaopa ngaoyahpu ma ngai hüyangpoi pastor ngaolan-e ai nok jing ngoh shipu, tüome nok we shi mei hahpu yang shipu ngaolan ngohnangki, shipu jingne toman-o jim me ai, hüke kema pastor ngao tong yehu sheyange tüo nyih, 5 date May 2023 nyih hüke yange, pastor tong ai ngohnangpu, nyoiye ampu me temong me, jonglan meiya shewan ai kalipa, inu hipak me kali peinang ja hangpoi, shame shishing me-a je peinok peinok she, ai, hüyangpoi meilak üja sheyange tüo nyih mu meeting shoyange, tüo nyih mu chingpalan, üne committee, tikolan khongkümpu leyang ong ha je tüo nyih mu nyoi te laiyange tüo nyoi phante khongküm lei shoyang ai tüome nok jawe haye shepu me, construction committee she construction ompu tüo nyih om wangpu ja. Tüophei me, 15 May 2023 nyih, chingpalan-e 3 lakhs, pumeinok-e 2 lakhs sheyange 5 lakhs sheyange, ching me ngohpu committee ütam, tikolan she ongyange tüo nyih ong ngoi. Tüo nyih mu leisho, ongyange mission nyikyange hüke lingke yo she, tüo nyih mu wangyange, nok welak jingne phei ja ja khongkümpu ngao shoyange, hüke sho, foundation shao wangpu nyih-a, 25 May 2023 nyih hüke shao wangpu ja. Hüke linge wangpu toishao-a, shopu-a, construction completed-a, 17 August 2023 nyih, lekeng lim pangoi shape shopu ja. Construction committee linglak jingne pumeinok hei village council kaiye toman yak te phapu ngin-a 9 lakh 50,000 hüke shon inpu. Tüoyong me linge taiwante, toi hei ja ja khongkümpu te winpu-a, 9 lakh 6,500 hüke expend meangpu. Tüome balance ngin topu-a, 43,500 balance topu üja. Toyang phei me, toman audit japu-a, 19 October 2023 nyih audit jayangki. Tüo nyih mu, sa balance topu 43,500, photo noksa, pumeinok office me anglak jingne photo noksa yahpu frame, 12 into 18 frame ja, nok aplak ti japi. Üne marble plate, marble plate taowa construction committee chairman hei sirai min me tumni-e, free of cost me hüke pumeinok te jam hayo she, jeinao Thangwang construction sirai hei tumni-e linge phapu marble plate ngohnang. Tüo lili, jampa jampa toi nang khongkümpu-a, tüo nyih 19 October 2023 nyih, Deacon Board chair pastor te submit ne, chairman ne tao, sirai ne, jeinao Thangwang she tumni hüke submit ne meang taopu. Üne Totok Chingkho, pumeinok, üne chingpalan te mongmeipu-a. Toman ngao shopu kih-e, mi jan hei, shinghei ngin sotpu-a jenang ja. Ai hüke linglang ngainangki, shinghei ngin sot ke mahangke lak shewante, sotpu, jenangpa iman shon kan shon kan shonpu-a, tenyih ngoi she, hüke, tao, toishao shopu ngoi she hüke linge toi okpu-a jao she phung te report ne tao pha tamnang, toman moilan te. Toishao ngao sho lili me, Kahwang pa-a toman te lam hao dau te, toman te chu te pha dau te, okpu-a jao she report hüke pha tamnang. Video halan me shonang, laipungpalan te menyong phanang.